Let's learn Chamorro with Chamorrita Señora Cecilia from Ordot Village, Guam. Esta ora. Esta ora. It's time. Ke ora? Ke ora? What time is it? Håfa tatatmanu hao? Håfa tatatmanu hao? How are you? Maolek ha' yu'. Maolek ha' yu'. I'm just fine.